Tumarani. Atu sona tere cha. Oh, na thugina nang jauh ne rani ne. Thugina na sona. Awa. Papa, I love you, na bda. I love you, Papa. Ini kita kut kana bina anam ni jane rigong. Anam ni jauh rigong. Iba ni bda. Kana bina. Kono wana ini bina, kono wana gemuk kana. No way. Rigong ini kana bda. Kana bina. Nama? Dulu lah, yang sini. Ya, ang ni junggu ba. Kon dai ma ang ko ba, ke rukut ka ngaro, ina ka nge, di ko da garan tu ngaro. Nang ko sa ja ba tama. Inja tama, inja ba nan sungguh sa ja ya, ang ni junggu ba. Ba sini ibari macu rakul mama ang ko photo ka ngaro.